ሰላመትና ትከበቶ ትረይም ወቅሩብ እንደገኩም በርናምጅና ተሃብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እንደ አትሌኮ አክባር ቀድም እግልኩም ወክማል ሙዴ ሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። ልኡክ ኤረትርያ ዲብ 28ይ እድንያይ ወዓላ ጀው ሻርክ ሀላ። ዲብ ኤረትርያ አብደወት ቅዌት 85 ምን ምእት ክም በጽሐ ተሐበረ። እት ስብዳልየት ዐዲ ዃላ ዕዉትት ዐመልየት ዕንታት ገብአት። እት ሶማል ለጸንሐ መንዕ ጽዋር እግል ልትረፈዕ ቀራር ሐልፈ። ሩስያ ዕልብ ዴሻ እብ 15 ምን ምእት እግል ልትወቀል ቀራር ሓለፈት። ሜዛንየት ዐስከርየት እትሓድ ኤሮፓ እብ 6 ምን ምእት ክም ወሰከት ተአመረ። አርእስ ለአክባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። ወዚር አርድ ማይ ወድዋር አሰይድ ተስፋይ ገብረስላሴ ለመርሑ ልኡክ ኤረትርያ፣ ምን ዮም 30 ኖቬምበር ዲብ ዱበይ ገብእ እተ ለሀላ 28ይ ወዐላ ጀው መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሻርክ ሀላ። ምን ማለ ሄለል ዲሰምበር ሜርሓት ወወካይል ድወል ወሕኩማት ዲብ ለሓድረው ዲቡ ጀልሳት፣ ወድ ሚን አደም ለሰብብ ሐፋነት እዲነ ወተቅይር ጀው እግል ትትከራዕ፣ እብ ፍዕል እግል ልትነሰእ ለወጅብ ምስዳራት ወእስባት ሲያሰት እግል ወድሖት ለአመመ ጀልሳት ቀርብ ሀላ። ወዚር ተስፋይ ገብረስላሴ እስባት ወረአይ ሕኩመት ኤረትርያ ዲብ ገበይ ጽብጠት ዐውቴ ወጋብሆት ተቅይር ጀው ለወድሕ ጽበጥ እግል ልቀድም ቱ። እምበል እሊ፣ ልኡክ ኤረትርያ ፈጅር 3 ዲሴምበር፣ ተጃርብ ኤረትርያ ዲብ ዐውቴ ወመጋብሀት ተቅይር ጀው ወለለአተልያ መደረት እግል ልቀድም ክምሰል ቱ እሙር ሀላ። እትለ አስክ 12 ዲሴምበር ለለአተላለ እድንያይ ወዐላ፣ ዐስሮታት አላፍ መሻርከት እግል ልሕደሮ ክምሰል ልትሰኤ መነዘመት ለወዐላ ልትሃገው። ዲብ ኤረትርያ ዲብ ሰልፍ ሕርየት እት ሐድ 30 ምእታይት ለዐለ አብደዮት ቅዌት፣ እትሊ ወቅትሊ ዲብ 85 ምእታይት ክምሰል ትወቀለ ምን ውዛረት ተዕሊም ለትረከበት ሐብረ ወደሐት። እሊ ለከስስ ተቅሪር ብነ ወተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። ዲብ ኤረትርያ ዲብ ሰልፍ ሕርየት እት ሐድ 30 ምእታይት ለዐለ ዐደድ አብደዮት ቅዌት፣ እትሊ ወቅትሊ ዲብ 85 ምእታይት ክም ትወቀለ ምን ውዛረት ተዕሊም ለትረከበት ሐብረ ወደሐት። ዲብ ቅስም ምህሮ እግል ዐባዪ ወሚድያ፣ ምዲር ፈሬዕ ስታቲባት ወጠወሮት መንሀጅ ምህሮ እግል ዐባዪ አሰይድ ትካቦ አዩሙት ምስል ኤሪና እት ለወደያ መቃበለት፣ በርናምጅ አብደዮት ቅዌት ምን 15 እስክ 40 ሰነት ለዕምሮም መዋጥኒን ክም ሕቁቅ ወላዝም እንደ ትረአ ክም ልትሀየብ፣ እስክ ሰነት ምህሮ 2022፣ 2023 ህዬ፣ 90 ምእታይት አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም ሐድ 39 እልፍ መዋጥን መትነፈዐት ክም ገብአው ወደሐ። እት ሰነት 2007 ለአስተብዳ፣ እብ ለትፈናተ አስባብ በክት ተዕሊም ለሐልፈዮም ምን ስዕ እስክ 14 ሰነት ለዕምሮም አጀኒት ለልትሀየብ በርናምጅ ዐረዮትመ፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ልትወሰዕ ወተጃርብ ዲብ ልትወሰክ ዲቡ ለአተላለ ለሀላ ምህም በርናምጅ ክምቱ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ብዝሐ መትነፈዐት ምን ኦሮት አልፍ ዲብ ዝያድ 20 አልፍ ውሱክ ክም ህለ ሐበረ። እሊ በርናምጅ እሊ መሻርከት ትቀበት ሰለስ ሰነት ናይ መአንብታይት ደረጀት እግል ለአትምሞ ለሰዴ ገብእ እት ህላ፣ ምን ምግባይት ደረጀት ወለዐል ዲብ ንዙም ተዕሊም እንደ አተው ክም ለአተላሉ ለሐበረ አሰይድ ትካቦ፣ እብለ መርሐለት እንደ ሐልፈው እስክ ለትወቀለት ደረጀት ምህሮ እንደ በጽሐው፣ ዲብ አሽቃል እድንያ ለትፈረረው ክም ህለው አከደ። አሰይድ ትካቦ ዲብ ደንጎባ ለተአከደት ዐውቴ እግል ትትሐፈዝ ወዝያድ እግል ትደቀብ መድረሰት ዶል አምሱይ ክም ክፋል ናይ በራምጅ አብደዮት ቅዌት እንደ ገብአ ለአተላለ ክም ህላ እንደ ሐበራ፣ መናበረት ስብክ ሳግም ምን ለአግደ መታክል ዲብ በራምጅ አብደዮት ቅዌት ወዐረዮት ጋብእ ሰበት ህላ፣ መዓወነት ሙደራእ ደዋይሕ እግል ትትወቀል ፋና። ጸንሐ ዲቦም 173 ምዋጥን ዕውትት ዐመልያት ዕንታት ገብአት። ዲብላ ምን 21 እስክ 27 ኖቬምበር እብ መዓውነት አንፋር ስብዳልየት መርጀዐየት መንደፈረ ወአንፋር ስብዳልየት ዐዲ ኸላ እብ ገበይ ፊራሮ ዐመልየት ለገብአት እግሎም አንፋር ለትፈናተ መሻክል ዕንታት ለዐለ እግሎም ክምሰልቶም መስኡል ስብዳልየት ዐዲ ኸላ ዶክተር ሮቤል ተኽለአብ ሐበረ። ቀደም እላ ዲብ 18 እዳረት ደዋይሕ ለሙዴርየት እግል 2150 ለለአትሐዘ ፍሑሳት ክምሰል ገብአ ለሐበራ ዶክተር ሮቤል፣ 173 ምኖም ዐመልየት ክምሰል ገበት እግሎም አፍሀመ። ዲብ ደንጎባ ዶክተር ሮቤል፣ ዲብ ስብዳልየት ዐዲ ኳላ ለለአትሐዘ አላት ወመቅደረት አዳም ድሉይ ሰበት ሀላ፣ ሕማም ዕንታት እቡ ለሸዕረ መዋጥን እብ ሸፋግ አስክ ሕክምና እንዴ ጌሰ ከደማት እግል ልርከብ መክረ። ዐመልየት ለገበት እግሎም መዋጥኒን እብ ጀህቶም በርሀት ዕንታት ሰበት ረክበው ፈርሐቶም ሸርሐው። እት ዮም 28 ኖቬምበር እት ለገብአት ዓደት፣ መስኡል ሸሪከት መዋሰላት ሐራት ዲብ ሙዲርየት ደቀምሐሬ አሰይድ ግርማይ ዐንደሚካኤል፣ ዲብለ ድዋራት ለጸንሐ መሕገዝ መዋሰላት እግል ልርሄ ፍርርት ለህሌት አተቡስ፣ እትለ ሳምን ክለ መረት እብ ዐውል ራትዕ ከደማት እግል ተህብ ክምሰል ተሐቆለ ሐበረ። ለከደማት ደማነት እግል ልርከብ ላኪን፣ ስካን ለክጡጥ ትሉሉይ መታብዐት ወአትሳናይ እግል ሊደው ዲቡ አትፋቀደ። ለክድመት አንበተት አተቡስ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ቀላይ በዐልቴት፣ ዲብ ሐን እዳረት ለህለያ ደገጊት ሐድሽ ዐዲ፣ ቀላይ በዐልቴት፣ ዐዲ ጎርዶ፣ ሰርዓ፣ ዑናዋጦት ወብዕዳት ከደማት ክምሰል ተህይብ እሙር ሀላ። ስካን ለድዋራት እብ ጀህቶም፣ ለክጡጥ ለዐለ እግሎም መሻክል መዋሰላት ለለአርሀ ሰበት ቱ፣ አተላለዮቱ እግል ልትአከድ ክምሰል ከድሞ ሐበረው። ዲብ መዲነት ደቀምሐረ ደረሳ መድረሰት ፈንየት ወደረሳ ምግባይ ደረጀት መዳርስ ደቀምሐረ ወባነ ሐርነት 854 ሺነ ደም ትበረዐው። ዲብ ባንክ ደም ኤረትርያ መመቅረሓይ ተበሩዓት ደም አሰይድ ዑቅባይ ዮሃንስ እት ለሀበየ ሐብሬ፣ አስክላ እብ ተበሩዓት ርኩብ ለሀለ ደም ተአምርተ ለሳብቅ ለሀለ ፈዛዐት ክምሰልቱ ሐበረ። ሙደርሲን ለወድአው ወቀይ ሰኒ ወመሻረከት ውቅል ናይ ደረሰ ሄነ ሐመደ። መስኡል ወጠንያይ ማሕበር ሰብ ምራድ ኖስ መትበረዐ ደም ዲብ ሙዴርየት ደቀምሐረ አሰይድ ግርማይ እሴት እብ ጀህቱ፣ እሊ ምን ሰለስ መድረሰት ለትጀመዐ 854 ሺነ ደም ፍገሪት ናይለ ገብእ ለጸንሐ አትፋዝዖት ክምሰል ቱ ሐቆ ለሐበረ፣ እሊ ዓዳት እሊ እብ ለትወቀለ እግል ለአተላሌ ሄነ ትፋነ። ሐቆ እላ መትዓደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። ምጅልስ አምን መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ሶማል እግል ዝያድ 30 ሰነት ዋዲሁ ለጸንሐ መንዕ ጽዋር እግል ልትረፈዕ ቀራር ሓለፈ። ለምጅልስ ማለ ሄለል ዲሰምበር እት ለወደዩ እጅትማዕቱ፣ ለእት ሰነት 1992 ለአስበተዩ መንዕ እግል ልትረፈዕ እብ ሶት ውቅል ቀራር ለሓለፈ። እሊ እብ ቀራር ዕልብ 2714 2023 ለትረፈዕ መንዕ፣ ናይ አምን ወዐስከርየት መቅደረቱ እንደ አተረደ እርሃብ ዲብ ሓረቦት ዶር እጃቢ ክምሰል ለህለ እግሉ ሕኩመት ሶማል ሕብርት ህሌት። ለቀራር እምበል እሊ፣ ሕኩመት ሶማል ድድ እርሃብ እብ ዓመት፣ ድድ አልሸባብ ህዬ እብ ፍንቱይ እት ለትወድዩ ለህሌት ሕሩባት ሰየድያይ ክምሰልቱ ናይ ቅሩብ መተቅብለት ለሐብሮ። ለምስዳር ለአየደት ሩስያ፣ ዲብ ድወል ብዕዳት ጋብእ ለሀለ እሊ ለሸብህ መንዕ ማ እግል ልትረፈዕ ተሐሰበት። እብ ፈርድ በራ ምን ቃኑን ለገብእ መንዕ ሰበብ ናይ እቅትሳድ፣ አምን ወዐስከርየት ኢመስኩበት ብዝሓት ድወል ገብእ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለአፍህም። ርኢስ ሩስያ ቭላዲሚር ፑቲን፣ መቅደረት ዐስከርየት ደውለቱ እግል አተረዶት ዕልብ ዴሽ እብ 15 ምእታይት እግል ልትወቀል ቀራር ሓለፈ። እብ አሜሪካ ለልትመረሕ ሕልፍ ኔቶ ወድዩ ለሀለ ወራታት ሰበብ ሐዚ፣ ደውለቱ መቅደረት ዐስከርየታ እግል ተአተርድ ክምሰል ቀሰበያ ለሐበረ ርኢስ ፑቲን፣ ዝያድ 170,000 ዐሳክር ሐዳይስ ክምሰል ተአዳሌ አፍሀመ። እሊ ዕልብ ሐዲስ ዲብ ክድመት ትሩድ ለሀላ ዴሽ ሩስያ ዲብ ዝያድ 1.3 ሚልዮን ክምሰል ወቅል ልትሐበር ሀላ። እምበል እሊ ሩስያ ዲብ ከደማት ለጸንሐ ዝያድ 200 ጽዋር ነወውየት ወሚሳይላት አስክ ሰነት 2025 እብ ሐዲስ እግል በደሎቱ ስታት ፍግርት ክምሰል ህሌት ሐበረት። ሩስያ ቀደምላ ዝያድ ሸፋገት ክርን ለልትፌተት ጥውር ባሊስቲክ ሚሳይላት ዲብ ንዛም ድፋዓ ክምሰል ሐበረት ልትዘከር። ዐስከርያይ ሰዳይት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እግል ዩክረይን ዕልብ ጠወሮት ወዝበ ጽዋር ዓለምና ዝያድ ክምሰል ዐበይቱ ተቃሪር ለለሐብር። እትሓድ ኤሮጳ እት ሰነት 2022 ሜዛንየት ዐስከርየቱ ምን ለቀደማ ለዐለት ሰነት እብ 6 ምእታይት ክምሰል ወሰከዩ ተቃሪር ሐበረ። ለእትሓድ እት ለሐልፈት ሰነት ዝያድ 260 ቢልዮን ዶላር ክምሰል በርመጃ ለተቃሪር ለአፍህም። ለማል እትሓድ ኤሮጳ ሐቆ ካልኣይ ሐርብ እዲና ዲብ ድፋዕ ምን ለአፍገረዩ ለዐባ ክምሰል ዐላ ልትሐበር። በአሳስ ተቃሪር እት ለሐልፈት ሰነት 20 አንፋር ድወል እትሓድ ኤሮጳ ኢመስኩበት እቅትሳድ እንደ በን ወሱቅ ማል ዐስከርየት ክምሰል ወደየ እሙር ሀላ። እትላ ሰነት በህለት እት ሰነት 2022 እግል ድፋዕ ሐድ 753 ቢልዮን ዶላር ለአፍገረት አሜሪካ፣ እት ሰነት 2023 ዲብ ዝያድ 816 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ወቀለቱ ልትዘከር። ለዐባ ክፋል ናይለ ማል ዲብ መዐደይ ሕዱድ ምን ለትወድዮ ፊራሮ ዐስከርየት ክምሰል በዳመ ተቃሪር ለሐብር። አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ልኡክ አርትርያ ዲብ 28 ድንያይ ወዐላ ጀው ሻርክ ሀላ። እት አርትርያ አብደዮት ቁዌት 85 ምን ምእት ክምሰል በጽሐት ሐበረ። እት እስብዳልየት ዐዲ ዃላ ዕውትት ዐመልያት ዕንታት ገብአት። እት ረአስ ሶማል ለጸንሐ መንዕ ጽዋር እግል ልትረፈዕ ቀራር ሐልፈ። ሩስያ ዕልብ ዴሻ እብ 15 ምን ምእት እግል ልትወቀል ቀራር ሓለፈት። ሜዛንየት ዐስከርየት እትሓድ ኤውሮጳ እብ 6 ምን ምእት ክምሰል ወሰከት ተአመረ። ሓይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት እትላ አትማም ህሌና፣ ወምስላ ታርፍ ለሀላ በራምጃትና ነሐግኩም። ሽክረን።